Ha lehˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ? Gawˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ February ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, faˆ nyi k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 22. Nawˬ paw sha la ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ. Nawˬ kanˉ g'a hteꞈ te ve pa taw, nawˬ paw sha la ve maˇ heˆ. Pehˬ k'awꞈ lawˬ laˬ ve awˬ bon htaꞈ taˇ ha lehˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, paw ve sha ve htaꞈ maˇ awˍ ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, paw ve sha ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ le le loˍ cawˇ leh chaw teˇ g'aˇ le le heuˆ gaˇ jaˇ leh g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon chi hk'e ve teˇ hpaˍ g'a ve awˬ ti teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, shehˆ awˉ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e co e htaˇ kaꞈ taˍ leh g'a taˍ ve awˬ shinˉ aꞈ pa taw paw sha ve, miˬguiˬ teˇ hpaˍ, yehˬ teˇ hpaˍ, ceˇ teˇ hpaˍ, hpu shi teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e awˬ co e htaˇ kaꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, caˇ htaꞈ caˇ ma te piˇ laˬ ve pa taw g'a ve awˬ bon. Nyiˇ maˬ teˇ ceuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo ca hpu ve htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon, chi ve htaꞈ ngaˬ pehˬ k'awꞈ lawˬ laˬ ve awˬ bon tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve hkawˇ aꞈ na yuˬ ve pa taw G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon leh, awˉ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon k'oˆ leh, awˬ bon chi hk'e ve awˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ shinˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ puiˉ ve le k'o, teˇ hkui tiˉ cawˬ leh mehˬ k'ai puiˉ ve yoˬ. Mehˬ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pa geh awˬ shinˉ g'a ve hk'a peu-eˬ maˇ maw maw hk'a peu-eˬ mehˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, awˬ pa awˬ e geh g'a ve awˬ shinˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ te yehˇ puiˉ k'o mehˬ k'ai g'a ve k'o, awˬ pa awˬ ku chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh g'a ve mehˆ k'oˆ pehˬ k'awꞈ lawˬ g'a ve shu ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ ca hpu leh g'a ve awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Shaˍ tiꞈ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui hpu kuiˬ aˉ g'uiˬ ha maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tawˆ a ve awˬ bawˬ g'uiˬ tuˉ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ fiˍ k'ai ve hk'e le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˆ hawˉ lawˉ hk'aˆ paˇ lawˬ paˇ lo iˉ kaˆ sho tawˆ la ve hk'e le teˇ hkui ceh, mvuhˇ yeˬ yaˇ htaˇ laˬ ve tawˆ ve iˉ kaˆ hk'e ceh hpehꞈ ve oˇ hk'e ve kaꞈ, awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw pehˬ k'awꞈ lawˬ g'a ve awˬ bon hpehꞈ leh, G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ suh ceh co co taiˍ taiˍ cawˬ ve awˬ bon hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve awˬ bon k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, chi ve lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˉ uiˍ jaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ, g'a caˇ g'a dawˬ paw sha ve hk'e, nyi ma co ha hpawˇ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon g'a ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, pehˬ k'awꞈ lawˬ laˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui awˬ bon oˇ hk'e ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ bon tehꞈ maˇ dawˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le pehˬ k'awꞈ lawˬ lo laˬ ve awˬ bon mehˆ k'o, shu ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo ca hpu leh g'a ve awˬ bon, mvuhˇ yeˬ yaˇ htaˇ tawˆ ve iˉ kaˆ hk'e ceh teˇ hkui teˇ hkeh tawˆ ve awˬ hk'e le ve awˬ bon g'a taˉ ve chaw shehˆ g'aˇ cawˬ ve oˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Lawˇtaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve awˬ shaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ hk'aˇ suh g'aꞈ paˇ laˬ ve htaꞈ pa taw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ geh kaꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, Lawˇtaˍ yawˇ paw sha ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ a ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Aˍbraˍhanˍ geh g'aꞈ toˇ a ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ naꞈ piˇ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ bon chi awˬ, awˬ bon g'a kuiˬ g'a awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ maˇ yonˍ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Chi pa taw, Aˍbraˍhanˍ awˬ paˇ lo yawˇ maˇ chehˇ leh, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ hpawˇ lo yawˇ ca chehˇ k'ai ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ sho k'ai leh, awˬ k'o nyi hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, chi awˬ pehˬ k'awꞈ lawˬ laˬ ve awˬ bon chi k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ g'a keunˍ leh g'a ve maˇ heˆ, shu ve aˉ g'uiˬ ha hawˉ lo, shu ve naˬ hk'awˇ a cuˇ leh shaˉ g'awˬ ve, shu ve aˉ g'uiˬ ha shu miˇ lehꞈ ve chi hk'e ve teˇ k'oˆ teˇ ceuˬ chaw, hk'aˬ maˇ cawˬ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve teˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Lawˇ paˇ teˇ hpaˍ, pawˇ leˍ teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui awˬ ceˬ ca te leh paw sha la ve chaw k'oˆ ve chaw tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Awˬ chawˇ te leh pawˇ naꞈ leh paw sha la ve chaw ceh tiˉ cawˬ ve. Lawˇ paˇ pawˇ leˍ geh awˬ ceˬ te leh paw sha la ve chaw maˇ cawˬ. Lawˇ paˇ pawˇ leˍ shaˉ hteˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te leh, leh ca caˇ g'aꞈ ca puiˉ leh paw sha la ve tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve shu caˍ laˇ ve shu taw laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh lawˬ caˇ ve k'oˆ ve chaw, maw maw maˇ hkanˍ ve hk'e le ngaˬ hui a maˇ te puiˉ ve pa taw, oˇ ve kaꞈ hk'aˬ maw maˇ gaˬ, co co maˇ yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve pawˇ leˍ maˇ hpehꞈ laˇ k'o, lawˇ paˇ maˇ hpehꞈ laˇ k'o, shaˉ hteˇ maˇ hpehꞈ laˇ k'o, yawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ e ve k'oˆ ve chaw, shu ve aˉ g'uiˬ ha, shu ve naˬ hk'awˇ shaˉ g'awˬ ve pa taw hpehꞈ ve tehꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 30 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw Laˍbaˍ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh Meˍsoˍpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve Laˍbaˍ, yawˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha a shiˍ ve chaw kaꞈ maˇ heˆ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ geh lo yawˇ ve awˬ shaˍ paˍ Yaˍkoˆ maˇ ca muiˬ la ve awˬ yanˇ taˍ leh Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ pa taw, yawˇ kaꞈ paw sha la ve, yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ maˉ paˍ hpehꞈ ve Yaˍkoˆ, yawˇ miˇ yaˇ shiˍ leh yawˇ ve yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ yuˬ leh k'awꞈ k'oꞈ e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ teˇ naꞈ htaˇ hk'a shehˍ k'awꞈ haꞈ g'awˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Te pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ a ve, yaꞈ sheh Lawˇtaˍ k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve Aˍbraˍhanˍ paˇ chehˇ ve pa taw g'a ve, Aˍbraˍhanˍ geh yawˇ maˇ chehˇ htaˇ yawˇ shoˆ k'ai ve. K'o Laˍbaˍ geh lo kaꞈ Yaˍkoˆ chehˇ htaˇ yawˇ awˬ bon g'a ve, Yaˍkoˆ k'awꞈ tawˆ k'ai laˇ ve, Laˍbaˍ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ hk'aˇ piˍ lo ceh k'awꞈ haꞈ k'ai ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ g'aˇ pa taw yawˇ g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. K'o shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka naˉ 1 leh awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve Poˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ awˬ ceˬ paˍ Yoˇsehꞈ ca loꞈ chehˇ ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh, Yoˇsehꞈ te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw, Poˇtiˇhpaˍ chi paw sha la ve, yehˬ hk'aw k'a hk'aw kanˉ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve, haꞈ shaˉ ve, nyi ve, maˇ la tuˬ te ve teˇ hpaˍ, yawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ htaˇ hk'a gaˬ Yoˇsehꞈ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la daꞈ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ tawˆ e leh Yoˇsehꞈ htawnˍ hk'aw geh htaˇ, yawˇ cawˬ haˉ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ sho k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, yawˇ yehˬ hk'aw chehˇ ve yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ pa taw yoˬ. Yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ g'a ve, haꞈ shaˉ g'a ve, sheh k'ai g'a ve, maˇ la tuˬ te g'a ve, yonˍ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na leh, yawˇ heuˆ taˍ ve awˬ miˇ ma ve hkawˇ htaꞈ yawˇ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh, yawˇ awˬ bon g'a taˍ ve Heˍbrehˇ chaw ve awˬ ceˬ, Heˍbrehˇ chaw awˬ ceˬ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu ve teˇ nyi htaˇ, yawˇ lehˬ awˬ hk'aˇ piˍ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ haꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Naˉ Yoˇsehꞈ maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ ve yawˇ maˇ g'a-o. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ pa taw, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve maˇ heˆ pa taw, awˬ bon maˇ k'awꞈ g'a-o. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ htaꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, hawˉ yehˬ hk'aw yawˇ jawˇmawˇ lonˉ awˬ hawˉ ve chehˇ kaꞈ k'awꞈ piˇ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ paw sha k'ai ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Yoˇsehꞈ awˬ hoˉ g'a te awˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve ca vuiˬ caˇ la ve hpu teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ g'a ve, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ vuiˬ caˇ ve hpu shi kaꞈ yawˇ g'a, mvuhˇmiˬ yaˇ ve miˬguiˬ heh teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ ve tiˉ hpehꞈ k'ai g'a ve, jawˇmawˇ geh awˬ hkawˍ ngaˇ poˆ teˇ poˆ keu ve awˬ liˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi g'aˇ hteꞈ paw sha la ve, chi hk'e hpehꞈ la ve k'o, chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve G'uiˬsha chehˇ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve Yoˇsehꞈ chehˇ a ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi awˬ paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ, uiˍ la mvuh la jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇsehꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ le? Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ leh baˆ leh awˬ ceˬ te ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ hk'aw lo maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ k'awꞈ htoꞈ pehˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ k'o, awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ ve Lawˇtaˍ maˇ k'oˆ, Laˍbaˍ maˇ k'oˆ, Poˇtiˇhpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ paw sha la ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon k'oˆ ve chaw hk'aw laˬ ve le? Pehˬ k'awꞈ lawˬ laˬ ve yoˬ le. Pehˬ k'awꞈ lawˬ laˬ ve, yawˇ hui mvuhˇ hpe lo ce laˬ ve awˬ bon maˇ heˆ. Yawˇ hui uˉ hkui uˉ na tcuhˉ leh kanˉ te ve pa taw g'a ve awˬ bon maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ geh chehˇ ve pa taw awˬ bon g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ taˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw maˇ chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi k'awꞈ sho k'ai ve lawˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ paw sha la ve lehˬ, nawˬ kanˉ g'a hteꞈ te ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma chaw ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ htaꞈ paw sha la piˇ ve yoˬ. Paw sha ve oˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw G'uiˬsha ve awˬ bon tehˬ tehˬ ve yoˬ law k'o, sho k'ai ve kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le, dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve. K'o yaꞈ nyi awˬ hk'e leh ngaˬ hui paw sha ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui caˇ mehˍ chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ leh shu ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ caˇ chehˇ ve laˇ? Shu ve mehˆ g'uiˬ k'oˆ ve chaw nawˬ hpu shi ca leh g'a ve chaw, shu mehˆ g'uiˬ tawˆ leh, shu hawˍ leh, shu tuꞈ hkanˍ leh, maˇ heˆ k'o shu ve awˬ suhˍ sheˆ leh g'a caˇ ve caˇ tuˬ leh laˇ? Chi hk'e le ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui paw sha ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ. K'oˆ nawˬ hui chi pehˬ k'awꞈ lawˬ laˬ ve k'oˆ k'o, pehˬ k'awꞈ lawˬ laˬ ve k'oˆ aˬ htoꞈ ma teˇ yanˇ nyi awˬ co yawˇ ve a na g'a tuˬ k'o, aˉ hkeh te k'oˆ loˬ naˉ ne le, nawˆ te k'oˆ loˬ naˉ, awˬ gawˇ tcuhˉ piˇ leh awˬ caˇ hawˆ-a ve, yawˇ hk'aw yawˇ k'o awˬ te k'oˆ ve chaw mvuhˇ hpe taˆ-e maˇ gaˬ. Suhˉ cehˬ hawˆ-a leh taˆ-e ve, suhˉ cehˬ htu baˬ k'o yawˇ kaꞈ paiˍ ve hk'e le. Shu aꞈ caˇ hawˆ tiˍ-a leh nawˬ-a ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve k'o kaꞈ, chi ve kaꞈ maˇ yeˬ maˇ daꞈ. Shu aꞈ caˇ hawˆ tiˍ leh awˬ bon g'a ve chi kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve maˇ heˆ. Chi kaꞈ pehˬ k'awꞈ lawˬ laˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e te g'a ve law le k'oˆ k'o, awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ k'o G'uiˬsha geh ngaˬ hui awˬ bon g'a ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ g'a ve law le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw g'a ve awˬ bon teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Awˬ lawn chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve le tehꞈ k'o, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 28 awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh laˇ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve k'o, awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e le ve awˬ bon le. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve venˇ leh nawˬ hui ve te mi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ shiˍ awˬ nu leh ciˉ paˍ caˍ ma maˇ maˇ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ leh hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ ca bawˆ la ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui nawˬ hui htaꞈ teˇ hpawˇ lo tiˉ ca loꞈ bawˆ la ve htawˇ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ g'a g'uiˇ hpaw-e tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ bon naꞈ laˇ leh, nawˬ hui ve caˬ ciˇ yehˬ hk'aw caˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw yawˇ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ k'oˆ ve hk'e te chehˇ ve k'o, yawˇ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve hk'e nawˬ hui htaꞈ yawˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ g'a mawˬ leh, nawˬ hui htaꞈ kawˆ jaˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ ceˇ caˬ leh awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ taˍ leh, nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ leh, nawˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui shu geh g'a ca chiˇ caˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Shu htaꞈ g'a chiˇ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui shu hk'aˇ suh g'aꞈ paˍ hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uiˍ la daꞈ la chehˇ tuˬ yoˬ. Maˇ na yuˬ ve taˇ te. Awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ oˉ k'oˍ pui ve kaꞈ taˇ te k'oˆ ve. K'o G'uiˬsha, chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ taˍ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'awꞈ laˬ ve law le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ bon g'a taˍ ve k'oˆ ve chaw chi, hk'aˬ hk'e ve chaw le. Iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˉ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ lawˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˉ cehˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Chiˇ mvuh ve 1:1 leh 3 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yeˍraˍmiˆ 17 ka naˉ 5 tehꞈ 8 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve aˉ g'uiˬ haw hawˉ lo chehˇ ve chaw chi, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, hawˬ jaˇ cheˆ jaˇ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve mvuhˇ guˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ nawˬ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e le ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ chehˇ ve le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui hk'a loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha geh chehˇ leh tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve k'o, awˬ bon hk'a peu-eˬ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ daꞈ tuˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ tuˬ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ tuˬ awˬ pon awˬ bon awˬ shinˉ loˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e geh g'a ve awˬ shinˉ lehˬ, mehˬ k'ai mehˉ k'ai puiˉ ve yoˬ. Pehˬ k'awꞈ lawˬ lo laˬ ve, shu htaꞈ ca peu taˍ ve, shu ve aˉ g'uiˬ haw chehˇ ve, shu htaꞈ ca hawˆ teꞈ taˍ leh g'a ve awˬ bon k'oˆ ve kaꞈ, awˬ bon g'a ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ laˇ k'o, hk'a peu-eˬ mehˬ k'ai puiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon chi ve awˬ hk'aw leh, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le hpehꞈ leh awˬ yanˇ cawˇ htaˇ awˬ yanˇ awˬ yanˇ nyi leh G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma loˍ ve le, hk'aˬ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ le, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ bon oˇ ve hk'a peu-eˬ g'a tuˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, a shu yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve awˬ bon chi htaꞈ hk'a leh fuiˍ g'a nyi. Awˬ pa awˬ geh awˬ shinˉ g'a ve laˇ, mehˆ k'o pehˬ k'awꞈ lawꞈ shu aꞈ cuˇ leh laˬ ve laˇ. Pehˬ k'awꞈ lawꞈ shu aꞈ cuˇ leh laˬ ve awˬ shinˉ k'o taˇ ha lehˬ, paw sha ve k'o taˇ ha lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ cawˬ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ g'uiˬ chi iˉ kaˆ htaꞈ chawꞈ g'a chehˇ ve iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le ve awˬ bon teˇ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui sheˉ lai. Awˬ bon oˇ ve ceh tiˉ htaꞈ hk'a g'a-e ca yuˬ sheˍ. Pehˬ k'awꞈ lawꞈ laˬ ve awˬ bon htaꞈ ceh taˇ ha lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ g'uiˬ tcuhˆ nawꞈ-a ve awˬ bon shinˉ htaꞈ ceh tiˉ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui zuhꞈ meuˇ k'aˇ meh cawˬ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la puiˉ ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ leh haiˬ ve awˬ pfuhˇ ma awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ, haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui g'a ponˬ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui chehˇ ha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve, yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh uiˍ la mvuh la paw sha ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e geh g'a ve awˬ bon awˬ shinˉ aꞈ kehˉ, pehˬ k'awꞈ lawꞈ lo shu htaꞈ cuˇ leh g'a ve awˬ bon aꞈ kehˉ, ngaˬ hui awˬ to peu G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ nawˬ k'ai leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ bon g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yeˬ ve daꞈ ve awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ chehˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ. Awˬ to kaꞈ chehˇ sha tcuh laˇ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. Ha lehˬ cawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ htawˇ kaꞈ, hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma loˍ tuˬ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh ha lehˬ maˇ g'a ve chaw htawˇ, dawˇ haˍ dawˇ kiˉ tuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a hpu a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ ve hk'e chehˇ ha cawˬ sha ve kaꞈ piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ leh ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh, kanˉ cuˇ caˇ te puiˉ ve cuˇ caˇ leh henˇ puiˉ jawˬ puiˉ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma pa ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh hk'a peu-eˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, uˉ peunˍ laˇ tuˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shaꞈ teꞈ te leh jaw k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'o, awˬ ha hpu ngaˬ hui geh hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co ceuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaꞈ k'aw hk'oˆ mehˬ cuˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ, hpehꞈ cuˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ haꞈ jaˇ g'awˇ jaˇ leh, yawˇ haꞈ jaˇ g'awˇ jaˇ leh, awˬ k'oˍ nyi hpehꞈ chehˇ, awˬ k'oˍ nyi hpehꞈ chehˇ, Yeˍsuˆ tawˇ yaw leh, Yeˍsuˆ tawˇ yaw leh, mehˆ k'aw mawˇ laˇ ve, mehˆ k'aw mawˇ laˇ ve, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw hk'oˆ, naˬ hoꞈ mehˍ k'ai ve, naˬ hoꞈ mehˍ k'ai ve, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw hk'oˆ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ kaꞈ hpaw laˇ ve, yawˇ kaꞈ hpaw laˇ ve, nawˬ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ, nawˬ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw leh, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw leh, tuꞈ hkaꞈ dawˇ haˍ yaˇ k'aw, tuꞈ hkaꞈ dawˇ haˍ yaˇ k'aw, nawˬ tuꞈ hkaꞈ haˍ g'awˇ leh, nawˬ tuꞈ hkaꞈ haˍ g'awˇ leh, nyi ma luˬ chehˇ laˇ, nyi ma luˬ chehˇ laˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ loˍ, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ loˍ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw hk'oˆ, nawˬ venˇbaˆ g'a ponˬ, nawˬ venˇbaˆ g'a ponˬ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw hk'oˆ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ kaꞈ hpaw laˇ ve, yawˇ kaꞈ hpaw laˇ ve, nawˬ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ, nawˬ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, nawˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ, nawˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Dawˇ law tuˬ mehˆ k'ai htawˇ, dawˇ law tuˬ mehˆ k'ai htawˇ, Yeˍsuˆ g'a puiˉ ve, Yeˍsuˆ g'a puiˉ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, venˇbaˆ htaꞈ g'a ve, venˇbaˆ htaꞈ g'a ve, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw hk'oˆ, yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ, nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'aw hk'oˆ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ kaꞈ hpaw laˇ ve, yawˇ kaꞈ hpaw laˇ ve, nawˬ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ, nawˬ haꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ, Yeˍsuˆ nawˬ geh chehˇ.